Quàiche sman-a fa, i l'avìo presentave na scenëtta con Carlo Campanini, antitolà L'aument, iv na ricòrde? Dato ch'a l'era stàita bin acetà dal nòst pùblich, i l'oma pensà 'd mandé torna an cassa integrassion për na sman-a ij doi ruscon, sì, Moviglia e Tartaia. Iv presentoma adess Ij bolè, con Carlo Campanini, Mario Ferrero, Beppe 'd Moncalé e mi, Luisella Guidetti. A son piasùje, monsù Carlo, ij mè pitansin? Oh, a j'ero na vera galuperìa, tut bon, tut special. Peui cole marzan-e comodà, a j'ero pròpi, come ch'a l'é ch'as dis, la fin dël mond. Madamin Luisa, l'é verament brava. A-i é mach na cita còsa da pontualisé, che lòn che chiel a l'ha credù ch'a fèisso marzan-e. E beh? A j'ero nen pròpi marzan-e. Oh! Contacc, ma anche mi i l'hai piaje për marzan-e. Còs diav ch'a j'ero? Ma disijlo, Luisa, sì, possìbil che ti it sente fòrta mach quand ch'it parle con mi, con j'àutri it fase sempre ël gas cit, eh? Ah, ma quante stòrie, quante stòrie! A j'ero bolè, e con lòn? Eh? Còsa ch'a l'ha dit? Bolè? No, no, eh. Eh no, përchè costa sì a dovìa nen femla. I l'eve fame mangé ij bolè. A mi? Ma se tuta la mia vita l'hai mai vorsùje tasté? E adess? No, dime che scherse. Dime che scherse. Ah no, ah no, dime sul serio? No, questo qui era uno scherzo che non dovevate farmi, assolutamente! Ma ti parla! Dis quaicòsa! Ah, ma përchè për ti a va tut bin? Ma për mi a-i é gnun problema, e peui a l'ha pa pròpi dit ch'a fusso anvelenà. Oh! Eh già, a son pa ij bolè dla mùtua, a son ij bolè controlà da l'ufissi d'igiene, e peui, për preuva, i l'oma faje mangé anche al can, no? Al can. Përciò, s'a l'é nen mòrt chiel, it veule ch'i meuiro noi? Guarda, mi i fasso doi pass fin-a fòra për fé andé giù ij bolè, e intant i vado a vëdde ël can coma ch'a sta. Oh, ecco, bravo Felicin, lor sì, lor sì a l'han mach ëd bale. Ma no, ma no, ma no, Signor Sant, ma ti guarda còsa ch'a dovìa capiteme! Ma ti 'dcò, Batista, eh? Ti it ses còmplice dla congiura, përchè ti it lo savìe che mi ij bolè i l'hai mai mangiaje, e it ses prestate al gieugh për femje mangé adess, eh? Ma figurte s'i son prestame, con lòn ch'a-n sòlit an dà da mangé, sì, rifomla, che mi im lo sgobo. Vai avanti, cretino! Ma còs l'has-to dit? Parla. Ma figurte s'i son prestame, Dio! Con lòn che 'd sòlit as mangia sì drinta, i l'avrìa mangiaje anche s'i l'avèissa savù ch'a j'ero anvelenà. Boh. Përchè chila lì a fa mach bin da mangé quand ch'a-i ven quaidun a trovene. A l'avrìa mangiaje anche s'a fusso stàit anvelenà. Ma dico, ma mi i son capità an mes ai mat? Ma lor sì a son assassin, a son. Ma sossì a l'é nen na ca, a l'é un manicòmio. Ma insoma, àgit-te nen parèj. It l'has mia ch'it l'abie ël mal caduch? E peui, scusme, s'a sta bin ël can, còs it l'has da preocupete? Eh, sì. Guarda, sì, a-i riva Felicin. Guardlo sì ch'a riva. Felicin, coma l'é ch'a sta ël can? Adess a sta mej che noi. Ma meno male. A l'é mòrt. A l'é, ma, no schersa! Ël can a l'é mòrt. E lo savìa. E am lo sentìa, brut sassin che it ses! Ecco, l'é vera, e sento già ij primi dolor. Oh mi, oh mi, che mal la tripa. Oh Dio, che dolor, che dolor. Ma che dësgrassià che it ses. Ahi mi, sì, sì. Ahi mi, e sento anche mi adess ij dolor. A j'ero pròpe anvelenà. Ma còsa l'hai mai fàit? Ahi mi, ch'am përdon-a, monsù Carlo, ch'am përdon-a. Ahi mi che mal. Ahi mi che strassio, che mal ëd pansa, che mal. Ahi, ahi, ahi. Ahi, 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 ma coma sarìa dì ch'am përdon-a, monsù Carlo? Dì, a mi gnente? Mi chi ch'i son? Ël fieul dla serva, benedì? Agiut, ahi mi, pòvr òm. Am taco a mi ij dolor adess. Ahi, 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 agiut. Ma it veusto ch'i debia a còst s-ciopé mi? Oh, no, lo chërdo bin, lo chërdo, it veule sté sì për fé rassa? Ma përchè, Batista, feme un travaj parèj pròpe a mi? A n'amis come mi? I soma chërsù ansema, i l'oma fàit ël soldà ansema. I soma nen mòrt an guèra për meuire adess come pipì për ij bolè, ma Dio mio, oh mamma mia, oh Dio mio, il duodeno am fa mal. Ah, ma meno male, meno male che ant la dësgrassia a-i é na còsa ch'am giuta, ch'it l'has fame cola assicurassion ansima a la vita, almeno mè fieul a l'é a pòst. Oh che mal, oh che mal, che dolor. Agiut, ahi ahi, mama. Guarda, Carlin. Guarda. Antant, purtròp i soma a la fin. Ecco, i veuj confessete na còsa. Cola assicurassion, i l'hai mai fatla. Ahi ahi. Meno male... Che l'has dit? L'has mai famla? Ma come, come l'has mai famla? A l'é 20 ani mi che pago. Lo sai, ma mi, agiut, ahi ahi. A l'é 20 ani ch'i perdo al biliard con ij tò sòld. No. Përdonme, Carlin, agiut, ahi ahi. Agiut, agiut. Eh, va bè, oramai a-i é pì nen ëd pòst për l'òdio. I 't përdon-o, sì, sì, 't përdon-o. E ti, Luisa, ven sì, ambrassme ancora na vòlta. Ah, sì, Carlin, Carlin, tesòr car, ambrassme pura. Bòja fàuss, ma lor sì a son vnù garola, lor sì. Il presagio della morte a l'ha mandaje an aria l'ùltim pian. Ma còsa i feve? E veuj dé, ël ti anche? I v'ambrasse, eh? Oh! Eh, sì. Ahi, ahi. Sì, Batista. Pijtla nen, oramai che soma condanà, anche mi i veuj ciamete përdon, përchè da 20 ani a sta part, mi e toa fomna it fasìo ij cornetti, ecco. Adess it deve përdoneme anche ti. Ahi, oh, ahi, oh, ahi. Che mal. E parèj mi, a sarìa 20 ani ch'i fas lë stambech. Ma stambech, stambech. Ah, ahi, ahi. Adess i capisso tute le atension ëd Luisa, eh? Monsù Carlin da sì, monsù Carlin, e mi i l'avìa ant ël sacocin, eh? Ma còs veusto, ti giugave con ij mè sòld e mi con toa fomna giugava a cirimela, ecco, ma in questo estremo momento, vist ch'i soma përdonasse, na sola còsa a conta, che debio nen seufre tròp. La mòrt a l'é già bastansa bruta parèj. Felicin, Felicin! Dime, dime, Carlin, còsa it veule? Disme, Felicin, cola pòvra bestia dël can, oh mi che mal, a l'ha sufert tant për meuire? Ma no, assolutament. Pensa che come ël camion a l'é passaje dzora, a l'é mòrt an sël colp. Eh? Pa mal sti bolè. A la salute! Sì, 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 no, buon appetito. E adess, un pòch ëd mùsica con Paulin, ch'a canta L'ùltim berlandin. Salve amis, son Paulin, son sì a Nòstra Ca, sempre con mè amis Dario De Ambrogi. Donca, vorìa conteve na stòria ch'a l'é capità tra mi e Castagneri, tra mi e Mario Castagneri. Prima d'ancaminé con la ghitara mi a fé le canson, fasìa n'àutr travaj e l'hai incontrà Mario così, për combinassion, ant na piòla andoa noi frequentavo, ma as conossìo nen mi e Mario, e chiel a l'ha fame lese na poesìa. Mi l'hai ciamaje s'am la dasìa përchè, për musichela. E chiel, dato ch'am conossìa nen, a l'ha dime: "Ma mi son nen tant d'acòrdi, lassé le mie còse an gir", parèj. Peui a la fin l'hai insistì e a l'ha damla. E dije: "Da sì doi di 's trovoma sì, mi spero d'avèj la mùsica." E così a l'é stàit. Dòp doi di l'hai dije che l'avìa musicà L'ùltim berlandin, ch'as parla dël ùltim berlandin. E soma andàit ant la cusin-a da Mariuccia, cusin-a dla piòla, e l'hai fàila scoté, e chiel a l'é vnùje doi lacrimon e a l'ha dame un basin an sla front. L'ùltim berlandin. Al e l'ültim berlandin ch'a spassigia për le strade, a la sèira e a la matin, con la coverta consumà, con ël pito tut a tòch, cara basta mach picciò, a m'ha smijà trëvut d'un quader portà via da coj lader ch'a son i ani ch'a së na van, coj ch'am pòrto via la vita, ch'am fan dismenté la cita, ch'am tenìa le man an man. Ant ij ricòrd dël berlandin, a-i é con tòch dël nòst passà, a-i é la veja bela a Turin, ch'i soma noi ancora masnà, che giogoma al Valentin, a-i é co l'ombra ëd nòst papà, al é un pecà che sta berlanda ch'a dovrava mare granda, a së na vada tut a tòch. Sentla mach coma a scarzin-a, sensa ch'i sia na mainzin-a ch'a la buta un pòch a pòch. Coma un sògn che a la matin-a at lassa un pòch d'amèra an boca, ciuto ciuto ël berlandin, con ël foet al pito a toca, torna pase ant ël sò mond, fai da stòrie ëd nòstra infansia, chi lo sa se con pasiensa noi s'abitueroma sensa, sensa l'ültim berlandin. Vej ch'am vasa co la cita, che për mi a völ dì la vita, ch'as vivìa ancora a Turin. Ciao berlandin, n'àutra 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 Turin. A l'é ancora con noi për quàich nùmer Domini Badalin, che noi l'oma batesà l'Arnoldo Foà piemontèis, con la soa poesìa Amor ëd gargagnan. T'j'ere fërmate an sël canton 'd via Bava, tacà piassa Vitòrio, con tò garga, e mi slumava, standmne a la larga, për nen che 't n'antajèisse che 't pontava. 'T ses sempre bela, ma 't ses tant busiarda che 'd vòlte son content che l'hai schinate, përchè 't ses na rifalda che 't na sbate d'un òmo ch'at veul bin e ch'at riguarda. Ti venta ch'at ëstango e 't basse j'ale. Travërso, ma chiel lì l'avrà lardate tute le vòlte ch'a l'avrà cucate a felo mnì balengo con toe bale. Neh ch'a l'é 'n taro ël merlo ch'at je passa? L'hai sùbit antajamne dai cordin tuti angrassà sla front a rissolin. Dësgropte, ch'at ten mach për na bagassa. Mi l'hai mai falo, mi 't vorìa bin. Sa, Franchin, contne na barzelëtta? Un ubriach a sbaglia strada e cantand va a finì ant ël camposanto. Oh! L'é pa robatà ant na fòssa già pronta? L'ha ciapà un colp ch'a finìa mai. Lì a crijava: "Aiuto! Aiuto! Aiuto!" Rivajne n'àut pi lord ancora, lo guardava, fa: "Còsa, l'han robate la cassia?" E adess i veuj feve scoté na mia canson che l'hai cantà al Teatro Erba ëd Turin ant un mè spetàcol, Turin canaja. E adess i cedo ël micròfono a Luisella Guidetti. Turin canaia, quanta maraia, as vèd giré për le mie stra. Al Valentin, l'é un gran casin, disomie grasie a la Merlin. Ma dime ti come ch'as fa a vive ancora a sta cità, ch'as peul nen seurte da ante ca sensa ël portarghe autorizà. E con la sciopero dl'amnise, dla slodor sota i barbise, ëd beive l'acqua ëd rubinèt, a sente ël gust ch'a l'ha ël caussèt. A porta pila, a marcio an fila, con i transistor ch'a van a pila, e i sigarèt fàit a dressura, l'é ël monopolio dla fregatura. Quale vestì për andé a ca, l'é un disastro assicurà, a spete ël verle, a rziche ëd pesse, pembola ant ël daré, e chi la presse tut furios, a passa anche s'al é ross, e mentre 't crie: "Brut schifos!", a passa ël verde, a torna ël ross. A Longo Pò a j'é Sofia, che tia rusca an carosseria, Piassa Castel as peul nu fié, fra i cavei riss, un pòch d'ascís. Ma se për caso 't sente mal e 't deve andé a l'ospidal, a j'é la sciopero general, i professor an tribunal, a resta gnente d'àutr da fé che andé sla lun-a e comensé un'àutra vita che a la fin a l'é mai bela. Come a Turin. E anche ël nùmer 12 a l'é finì. A l'han colaborà il Piccolo Coro del Maffei, l'Orchestra ëd Romano Farinatti, la Banda Musical Eliana ëd Mombersé, Luciana Barberis. Tanti salut a tuti dai vòstri Mario Castagneri e Giorgio Lupica.